E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha U New channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa da pynrakhiñ ka sorkar ya ki security hadien wa chah maham pynyap u Chief Minister wa thymme ka West Bengal ha u nong Bangladesh. Ha wa kamtæ kammon sdang ini waroh, tæ ton ap i ya kani ka video hadooh wa kut khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, ham dam leh u ya subscribe ya U New channel, wei khñion ha utu u bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa da dep chah siat pynyap u PA yong u Adhikari, u Chief Minister ka West Bengal, u wa da tip pyrtuit kam u Chandranath Rath, heipor 10:30 i miet ka 6 tarik yong uni u bnai ha Madhyamgram, hei wa da siat ki damok ya u kiwa wan da ka thuk thuk, da ki suloi, katwa dang yah kari u pli, wei da toh u leh kamwa le soo kuli, wei da yap noh u na itæ iwa jia. Hei yatoh wa itæ iwa jia, u Adhikari da sñiawsih u hadooh katæ katæ, wei da ong u, wa jop wot u ya ka Mamata tæ duh u ya u PA yong u, mei tæ ma dei wom jop u ya ka, ym jia ya u PA yong u kamtæ. Wei da khut u leh ya itæ iwa chah siat yap u PA u kam ka pre-planned murder, namo kawa da dep pynkhreh ne plan chwa da ki sngi hachwa wow leh ki ya itæ i kaam. Wei nnin ka sngi ki pulit da yoh ki wow kem ya ki le ngut na Uttar Pradesh wa na Bihar, kiwa da suba wa em kti ha itæ i kaam. Wei ki pulit da track ki ya ki lyngba ka UPI payment kawa su ki ha toll booth hajan Kolkata. Wei kamwa man katni wan da maham pynyap direct sa ya u Chief Minister ka West Bengal, u Adhikari, da uwi u bru u wa kamwa toh u wa na Bangladesh. Wei da maham u ya u lyngba i video. Wei itæ i video da khlan bha i u poor ha ki rynsan social media kamwa man kattæ. Itæ i video maham pynyap toh iwa da post ha kawi ka Facebook page wa tip kam ka Daily Inqilab. Ha itæ i video utæ u bru wa maham pynyap ya u da pynemkaam u da ki kyntien poh jait. Wei da khut u ya u CM ka West Bengal u ksaw wa beit, u ksaw wa chang beit. Wei da ong u, wa da chang u yow poi hei bor, wei kattu da poi u hei bor da toh u suki u, wei lada ym suki u daw chah dat u ha ki wan ki wan. Wei da maham u leh ya u deiwa ong, wa daw ah, wei daw tlep u ya u, manda wan wei manda chang u cha khapood. Hei yatoh wa ini neiliang u Adhikari da ong u, wa kani ymtoh ka sien wa nyngkong wa chah maham pynyap u kamtæ ha ki nong Bangladesh wa ki nong Pakistan, tangwa da chah maham pynyap u dei langer. Wei da maham pynyap ki ya u kamtæ, katwa da jooh pyrchah u ya kiwa cross border pyrchah aiñ, namo i wan psiah tuh ki nong Bangladesh ne ki nong Pakistan cha India. Wei kamjooh leh, yeiwa klam u halor i chngaiñ ki Hindu wa em ha Bangladesh ne ha Pakistan, katwa da chah leh beiñ ki dei langer. Wei hadien wa da viral bha ini i video, da pynrakhiñ ya ki security deiwa pynyang pynar wa ki state police wa ki Central Security Force, yow pyntikna wa chngaiñ u Chief Minister wa thymme ka West Bengal. Wei kamwa man kattæ ki pulit da yaleh biang ki leh wow thooh yutip, hei yatoh wa iwa chah siat yap u PA yong u CM, boi em yatoh iwa ka Bangladesh, neibhah u CM leh da chah maham pynyap u kamtæ ha u wa na Bangladesh. Tæ dang ar sngi hi eh ya u Adhikari wow chong ya ka chuki CM da chah maham pynyap wot u. Tæ tip neini chakhmat kammon u jia. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsñiaw cha phi. Ya subscribe wei like ya ki video khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chiboon.